Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó lɛ hwenu. Se a mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Aglǔza gbonɔ wɛ gba děkín ɖo tɔgbado mɛ bɔ ɖɛgbó nyi kɔ bó kpɔ́n ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ yě hɛn nú éhɔ́nmɛ e nyí axɔ́súzángbe Zofínkplɔ́sun sín azǎn 27gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, kléwún ɖé lɛ́ɛ jɛ mǐ sí bɔ kɔ́wún tɔn mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ è ɖo tokpɔnlagán ɖu wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn atɔ́ɔ́ngɔ́ nɛ́ è ɖe wú ɖo to mǐtɔn mɛ fí din nɛ́. Yě mɛ e ka ɖu tokpɔnlagán tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ é ɔ́, jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́. É nɔ yi kpɔ́n toxóɖɔgbɛ́ta UP le Renouveau kpódó Bloc Républicain kpó ɔ́, dɔ̌nkpɛvú ajasyɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta énɛ́ mɛ din. É xlɛ́ ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ e ba wɛ toví lɛ́ɛ ɖe xóxó hwenu bónú è nǎ sixú jɛ alɔ dó nú dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, lɛ̌ ɔ́ din ɔ́, é ɖo gbesɔ wɛ bó ɖo yiyi wɛ linsin linsin nɛ́ a é jí. Matin Libre é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě jɔwunjɔja énɛ́ lɛ́ɛ e ɖo toxo ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ ta nu ɔ́, yě kún ɖó acɛ lobo azɔ̌ e è nǎ wá gbɔ abǐ è nǎ bló mǐɖée wú zɔ́ gbeɖé kpɔ́n mɛ, è nǎ wa azɔ̌ bɔ é ná xwísé. É ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, é sɔ́ yě yɛ yětɔn lɛ́ɛ bó sɔ́ nyi wěxwɛ́ tɔn jí. É sɔ́ tokpɔnlagán e nyí Parakou tɔn é, Kérou tɔn é, Sakété, Zɛ̌, Agbǒmɛ tɔn, Dangbo tɔn. É sɔ́ Zǎnnyánádó tɔn, Glazoué, Kétu, Toucountouna sín tokpɔnlagán ɔ́, é sɔ́ yɛ tɔn dó wěxwɛ́ tɔn jí. Komɛ sín tokpɔnlagán, Agěgé, Dasa-Zunmɛ, Sɛmɛ-Kpojí kpó Grand-Popo kpó ɔ́, yɛ yětɔn wɛ é wún kɔn nyi wěxwɛ́ tɔn jí gblǎngún éhɔ́nmɛ, tínmɛ ɖɔ mɛ jlé yě kún ɖó acɛ lo azɔ̌ e è sɔ́ dó así nú yě ɔ́, è nǎ ɖe afɔ gbɔ gbeɖé kpɔ́n mɛ, è ɖó ná wlíbo ná bó ná bló bó ná xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě kpé azɔ̌ mɔ̌hun lɛ́ɛ wú bó ná wá dó ganjí ɖo tomɛ ɔ́. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Matin Libre ɖokpó ɔ́, sɔ e hɔn wá yi nɛ́ ɔ́, é yi CES ɔ́, gbesɔ ɖaxó e è sɔ́ dó ayǐ é ɔ́, é wá fífó nu. É yi do tɔn mɛ bó ɖɔ mɛ jlé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, é yi kpó bǐ dégbédégbé. Nɛ̌ è ka ná wá gbɔn, bɔ toví tosi sín ninɔmɛ ka ná kpɔ́n fɛn e ɖo tomɛ a jí ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ è nyi kan nú FONACES ɔ́ nɛ́. Azǎn ɖokpó ɖokpó we é wɛ è bló, lobo jínjɔ́n ayǐ nɛ́ ɔ́ ná, bó lin tamɛ dó nɛ̌ è ka ná wá gbɔn, bɔ nǔ ka ná kpɔ́n te ɖo tomɛ ɔ́ wú. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, gbeta gěgé tíin, bɔ è sɔ́ lobo sí te d'é jí, bó ninɔmɛ toví tosi tɔn, akwɛ́ yí dó glo mɛ kpó énɛ́ bǐ xwíí kpó ɔ́, é ná sixú jínjɔ́n ayǐ hú gǎn lě e é ko ɖe gbɔn ɖ'ayǐ é ɔ́. Matin Libre é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é yi alǒkangɔ́nú sín ali nu. É mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔ yaɖéyaɖé ɖěvo tíin din, lobɔ alǒkangɔ́nú Celtiis tɔn ɔ́, é nyi kan ná nɔ bǔ kpódó akwɛ́sɛ́xwétɛn e nyí Ecobank ɔ́ kpó. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Push and Pull, nǔ e è ylɔ́ ɖɔ é nɛ́ mɛ, bɔ é nyí vǐ yaɖéyaɖé din, lobɔ Celtiis ji bó nɔ bǔ kpódó Ecobank kpó bó ɖe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tɔ́n. Kwɛ́ sɛ́ dó mɛ kpódó kwɛ́ yíyí kpó xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, é ná bɔkun nú toví tosi lɛ́ɛ wú jɛ́n zɔ́n. Racine Diouf Amadou e nyí gǎn, lobo nɔ kpé nukún dó akwɛ́ xó ɖo Celtiis é wɛ a, mɛɖaxó Komi Lazare Noulékou e nyí gǎn bó ɖɔ nǔ dó Ecobank sín xwé nu, yě bǐ xwíí nɔ bǔ, bɔ sɔ e hɔn wá yi nɛ́, yě dó alɔ wěma ɖokpó ɔ́ mɛ, bónú kwɛ́ sɔ́ sɛ́ dó kpódó kwɛ́ yíyí kpó ɔ́, é ná sixú bɔkun nú toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ yě nyi kan nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ ná jó Matin Libre dó hwɛ̌ bó ná sɔ́ Gaskiyani Info. Éyɛ́ din ɔ́, é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé OFMAS sín azɔ̌xwé ɖaxó ɔ́, ma tunwun ɖɔ alizɔ́ kpó azɔ̌ ɖaxó ɖaxó kpó é nɔ́ wa. Sɔ e hɔn wá yi é ɔ́ ɖo Kútɔ́nú ɔ́, è bló nǔwiwa ɖaxó ɖé, bɔ è ɖe gbe nú azɔ̌xwé ɖaxó énɛ́ ɔ́. Gbeɖémɛ e è nɔ ɖe nú azɔ̌xwé, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ISO é nɛ́ ɔ́, vovo atɔn é wɛ OFMAS sín xwé ɔ́, é yí ɖo fínɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ lě e Gaskiyani Info ɔ́, é lɛ́ sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, hunyijǐ, hunwádo sín azɔn ɔ́ din ɔ́, nɛ̌ ɔ́ din ɔ́, é nɔ wá fyán mɛ ajiji wɛ. Hǔn è ní kán wezun d'é wú ɖésú titewungbe bónú toví tosi kpó tonukún lɛ́ɛ kpó ɔ́, è ní lɛ́ nyi kɔ lobo kpɔ́n akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Mi ná tunwun ɖɔ lě e La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, éyɛ́ hɛn xó ɖěvo wá mɛ. Vɔvɔ tɔn é tɛ́ wlán sɔ́ yi wěwé jí lɔ, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé sɔ́ tú bó yí togán zinkpo sín mɛ sí gǎnnugǎnnu ɖo tomɛ nɛ́ ɔ́ ma jɛ wá yi ɖo fí ɖo ayisɔnmɔ a? Mɛ lɛ́ɛ tíin din bɔ è cyán alɔ yě jí, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ è ka kpo ɖo yě ba wɛ wunna wunna ɖo. Yě ɖokpó ɖokpó tɛ́nnɛ é wɛ La Boussole é ɖɔ éhɔ́nmɛ, tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Pascal Tigri ɖésú ɔ́, é lɔmɔ̌ é ɖo bibɛ wunna wunna ɖo to ɔ́ mɛ. Kponɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo yě ba. Yɛ yětɔn è sɔ́ kɔn nyi wěxwɛ́ La Boussole tɔn jí éhɔ́nmɛ bó tínmɛ ɖɔ lé fí bǔ yě jɛ tɔ dó é ɔ́, tòví tɔn yě ná ba káká lobo nyí mimɔtɔ́ dandan ɔ́. La Boussole é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Wǒ mɛ ce lɛ́ɛ mi, Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Bénin Intelligent éhɔ́nmɛ tɔn é tɔ́n é ɔ́, é lɔ yi mɔ gbesɔ ɖaxó e yě CES gun ɔ́ é jínjɔ́n é, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé axikwɛ́ e nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn é, kwɛ́ kpɛkpɛ e nyí akpomɛkwɛ́ é, kpódó kwɛ́zán kpó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ ɔ́, fífá ɖó ná tíin, bɔ alɔxágbé ɖó ná kpa mɛ bǐ xwíí, bó ná kpɔ́n te wú lě e ko ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, fo ná sɛ́ sɔ́ nyi kan ná káká lobo ko ɖó nǔnywɛ́. Bénin Intelligent é mɔ ɖɔ nǔnywɛ́ ɖésú wɛ nyí, lobɔ CES ɔ́ é to lobo sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ mɛɖé mɛɖé wá do tɔn nu bó ná sixú kɛ nu d'é wú nɛ̌ é ka ná wá gbɔn, bɔ nǔ bǐ ná nyi dó ganjí jí ɔ́. Yě ko ɖɔ énɛ́ ɔ́, mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ Le Télégramme. Le Télégramme ɔ́, éhɔ́nmɛ tɔn é tɔ́n, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖo xójlázɔ́ e wa sín ali nu ɔ́, xójlázɔ́watɔ́ gěgé tíin bɔ xwe e mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, yě nyí matíintɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ lé xójláwéma ɔ́, éyɛ́ lɛ́n dó 129 mɔ̌, bó mɔ ɖɔ lé yědɛɛ ɔ́ kú ɖé lɛ́ɛ, azɔ̌ yětɔn gbé mɛ jɛ́n yě ɖe din káká bɔ kú wá hwɛ́n wǎn ɖ'é mɛ ɔ́. Ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ ɔ́, Le Télégramme é lɛ́n dó alɔví wú, lobo sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Télégramme ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ sɔ́ tú dó yí togánzinkpo ɖo tomɛ gǎnnugǎnnu ɔ́, nǔ mɔ̌hun din ɔ́, yě mɛ e kponɔ lɛ́ɛ ɖo biba wɛ wún ná wún ná lɛ́ɛ ɔ́, yě kún hwe ɖěbǔ ó mɛ. Pascal Tigri lɔmɔ̌ é ɖo mɛ nɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Le Télégramme é tɔ́n lobo sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Matin é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Le Matin ɔ́, xójláwéma énɛ́ ɔ́, é lɔmɔ̌ é zɛ hwɛ égbé mɛ. É mɔ ɖɔ mɛ jlé, gbesɔ ɖaxó e gun wɛ to mǐtɔn e nɔ xwe 36 ɖíe, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Conférence des Forces Vives de la Nation é ɔ́, gbesɔ ɖaxó énɛ́ ɔ́ gun din ɔ́, è ɖo xwekpéxwe tɔn flín wɛ ɖo aklúnɔzángbla éyɛ́ mɛ. Mǐ ma ko ɖo zofínkplɔ́sun ɔ́ sín azǎn 27gɔ́ gbe a? Hǔn kplé énɛ́ e è bló bɔ é nyí tokplé gɛnyi hwenɛ́nu é ɔ́, zofínkplɔ́sun ɔ́ sín azǎn 28gɔ́ gbe wɛ é yi kpó bǐ dégbédégbé. Le Matin fɔ́n zǎn dó xó nɛ́ wú, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, gbeta gěgé tíin bɔ è cí te d'é jí ɖo gbe énɛ́ ɔ́ gbe. Hǔn ée è cí te ɖo gbeta nɛ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, é sín le wɛ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖuɖu wɛ káká jɛ din bɔ é wa ɖagbe nú mǐ lɛ́ɛ ɔ́, Le Matin fɔ́n zǎn, bó mɔ ɖɔ lé émí tunwun énɛ́ bó sɔ́ nyi wěxwɛ́ émítɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Le Matin ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nɛ̌ é ka ná wá gbɔn, bɔ CES ɔ́ din é ɖo tamɛ lin dó ninɔmɛ toví tosí tɔn wú wɛ. É wɛ zɔ́n nǔkún e ná yi do, bó ná tɔ́n, bó ná yi axi mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bó ná nyɔ́ xɔ, bó ná nyɔ́ nú gannɔkɛn lɛ́ɛ bǐ xwíí kpódó akpo lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó ɔ́, CES ɔ́ ɖo tamɛ lin dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú wɛ, bɔ é zɔ́n bɔ fo ná sɛ́ sɔ́ nyi kɔ ná káká bó ɖó nǔnywɛ́, bɔ toví tosí din ɔ́, CES ɔ́ é myá nukún nú yě ɖésú titewungbe bɔ é ɖó ná kpɔ́n te nú mǐ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́. Matin Libre é jí wɛ mǐ ná lɛ́ vɔ́ lɛ́kɔ wá din. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ OFMAS sín azɔ̌xwé ɖaxó énɛ́ ɔ́, gbeɖiɖe tɛnmɛ tɛnmɛ e è nɔ bló é, ɖě è nɔ ɖe gbe nú azɔ̌xwé ɖɔ lé azɔ̌ tɔn nyɔ́ bó mɛ́ bó xwísé é ɔ́, OFMAS ɔ́ din ɔ́, wuntun ɖokpó ɖokpó atɔn é wɛ jɛ así tɔn. Lě e gbanagun Mathurin de Chacus é nyí gǎn nú OFMAS ɔ́ é ɔ́, é nɔ bǔ, lobɔ afɔ e é nɔ ɖe kpódó azɔ̌ nyɔ́wa tɔn kpó, azɔ̌xwé énɛ́ ɔ́ tɔn kpó, kpó nukɔnyiyi kpó lě e ɖo kan xo wɛ gbɔn bɔ azɔ̌ ɖó ná nɔ mɛ́ bó ná nɔ xwísé gbɔn gbɛ bǐ xwíí, ɖo tají ɔ́ gbɔn Mɛwigbéjí ɔ́, é sín wuntun é wɛ nyí gbe e è kpa nú azɔ̌xwé OFMAS ɔ́ tɔn é. Gbe e è kpa n'i ɖo fínɛ́ din lɛ́ɛ é, ɖě nɛ́ nyí ISO 9001, 14001, 45001 nɛ́. Hǔn atɔn lɛ́ɛ bǔ é wɛ é yí dó bǔ klankun ɖo sɔ e hɔn wá énɛ́ bɔ è ɖe gbe nú azɔ̌xwé mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖěvo tíin ɖo fí, bɔ mɛ ce lɛ́ɛ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Azɔ̌xwé ɖé tíin bó ɖo Za-Kpota, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Orana. Azɔ̌xwé énɛ́ ɔ́ din ɔ́, yě mɛ yovó Union Européenne sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě kpa gbe nú azɔ̌xwé mɔ̌hunkɔtɔn, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé yovózɛn é wɛ yědɛɛ nɔ sɔ́, bó nɔ lílɛ́ wǎn ná ɖo fínɛ́ bɔ é nɔ nyɔ́ ɖésú titewungbe. Hǔn mɔ yaɖéyaɖé ɖěvo tíin, bɔ ɖo Za-Kpota fínɛ́ ɔ́, yě yi dó akún, bɔ yě mɛ yovó Union Européenne sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá mɔ ɖɔ lé gbeɖé kpɔ́n, fí e nǔ ɔ́ jɛ din é ɔ́, mǐ lɔmɔ̌ din ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ nyí yovó kpowun wɛ lo ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná jɛ azɔ̌ gěgé zɔ́n Orana jí ɖo fínɛ́ bɔ é ná jɛ wiwa jí ɔ́. Yě ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, gǎn e nyí gǎn nú Orana mɔ̌hunkɔtɔn é, Togbédji Ahokpa, é hun xomɛ n'i ɖésú titewungbe, bɔ wa azɔ̌ ɖo bǔ kpó yovó lɛ́ɛ kpó ɔ́, é víví nú mɛɖaxó ɔ́, lobɔ é nyí ɖiɖɔtɔ́. Xójláwéma éhɔ́nmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é tɔ́n ɖo zofínkplɔ́sun ɔ́ sín azǎn 27gɔ́ gbe ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Mi mɛ ée nɔ nɔ gbejí nú nǔwiwa mǐtɔn ɖo Matin Libre TV jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ dó gbe mi. Xójláwéma xó jɛ́n wɛ hɔ́n, é yi kpó bǐ dégbédégbé, é yi tɛnigbe.